Te vivan dan sa Sesel, fodre ou napa fye l konman prizon. Sa ki'n ganny grander pe fer nou krwar nou tou nou kapab tous menm oter. Napa louvraz ki fer mon per, menm labourer parfwa mon fer. Mon travay avek tou mon leker, mon santi mon fyer. Msye napa nanryen pour ankoler, ozordi tou keksoz pe mont anler. Mon zis demann ou pour get en pe dan nou welfare. Vin Sesel get nou. Mon pe demande nou pa male. Lalyans Seselwa i annan gran plezir prezant zot dezyenm parti ekstre nou katriyenm miting piblik ki ti fer le 19 Septanm 2015 dan Sant Kominoter Port Glaud. Sa rankont ti regroup bokou dimoun dan Was Mahé, sirtou Grand Anse, Port Glaud e Anse Boileau, apartir 3 er edmi apremidi. Dezyenm dimoun pour pran laparol dan sa rankont ti James Anta, reprezantan Lalyans pour Anse Boileau. Anse Boileau, zot la? Anse Boileau, eski nou la? Bon. Mon a konmans par dir zot tou bonn apremidi e mon a prezant en pti kou mon lekor. Mon apel John Anta. Mon reste Sailfish Estate pour le moman. E mon annan en fanmir, kat garson. E mon marye i annan 34 an. Aktyelman la, mon leksperyans dan travay, mon karyer konman en ansenyan. E apre osi mon travay dan lotel apepre en kenzenn lannen. Apre mon travay avek labank Credit Union pour 6 an. E mon retourn ankor dan lotel la konman en night auditor ziska prezan. Mon pastan se lanmizik. E osi mon tre for dan lakoral Anse Boileau, e osi mon for dan preparasyon bann servis legliz. Bon, mon pe debout pour Lalyans, akoz mon krwar e mon vwar ki Lalyans i dan sa bon direksyon pour tir nou anba sa 38 an anba sa gouvernman otoriter. E i resanble ki Anse Boileau i ganny dominen par trwa dimoun ki nou apel Golden Boys. E osi nou apel zot AOB. Zot konnen zot menm zot. Zis desifre sa pour zot. Nou dan Lalyans, nou anvi kas sa bann dominans ki zot annan. Nou bann zanfan Lans Boileau, Kaptenn Boileau, nou pa kapab les sa reste pran nou konman en bann bobo. Tou desizyon zot ki pran. Tou biznes zot ki annan. Bann zabitan Anse Boileau i annan problenm lakaz. En ta nou menm la dan lasal, mon war zot annan problenm lakaz. I annan nou. Eski mon koz vre ouswa mon pe koz manti? Problenm lakaz. Me selman ler nou gete, i annan sa bann Golden Boys la, i annan li ziska sis a set lakaz ki lo son non personnel li menm. Nou anvi konnen kote i ganny sa larzan. I pa'n zanmen ni en minis, ni MNA. Kot i kapab ganny tou sa larzan pour li fer tou sa lakaz avek tou sa bann materyo? Mon bann ser, frer Anse Boileau, ouver nou lizye. Annou ouver nou lizye la konmela. Oke? Pa les dimoun kit nou dan fernwar. Pandan ki zot pe fer zot, zot pe ranpli zot. La, la. Zot konn tre byen alor. Enn sa Golden Boy, li osi i fer bann biznes, e son biznes i anba preteks PIE. Oke? Zot annan en lanpir biznes ki menm nou kapab apel sa AOJ. E tou sa bann demagozi in pase. Letan sa bann dimoun, ler nou ti tann sa departman ki apel gouvernman lokal. Sa si nou ganny mete anba en mikroskop e sirtou dan sa distrik Anse Boileau, kot nou dir i apel DA, si nou met sa anba en mikroskop, nou a trouv tro bokou. Mazin sa zot menm. Bon, les mwan koz en pe lo lagrikiltir. Anse Boileau, li menm li en distrik lagrikiltir parey Baie Lazare. Me selman ki'n arive, pandan sa dernyen 10 an si ou le, in ganny neglize konpletman. Nou bezwen Anse Boileau en pli gran nursery modern ki kapab deservi otan distrik dan Was Mahé. Nou bezwen en store lagrikiltir kapab donn nou bann bezwen fri ek legim pour bann fermye e osi bann livestock. Nou bezwen en qualified vet ki lo en bezwen permanan Anse Boileau pour tret nou bann zannimo kan i neseser. E nou bezwen osi donn plis later bann fermye ki atraver zot travay dir, ki prodwi fri ek legim, ki kontribye pour nou sekirite alimanter. Ser ek frer Anse Boileau, gato dan Anse Boileau fodre ganny partaze avek tou zanfan Kaptenn Boileau. Pa zis zot tousel. En kestyon zot devret konpran, sa nou bezwen dir zot for e for menm. Pa zis zot ki annan lespri e pran desizyon pour fer nou distrik marse. Met Lalyans o pouvwar e nou, nou a montre zot ki sa ki nou kapab fer pli byen ki zot ankor. Mersi. Osi, en pti remark avan ler mon fini. En reminder, parey nou dir, nou konnen nou pe al dan en konba ki nou apel eleksyon. Nou konnen letan nou al dan en konba, nou ganny en plan, nou konnen ki mannyer pour atake, me osi nou bezwen fer sir ki nou zarm in pare e i byen arme. Ki mon pe sey dir par sa? Nou konnen ler eleksyon, nou bezwen met nou kart idantite annord. Bann ki annan transfer, mon pe lans en lapel, fer sir ki zot kart idantite i annord. Bann ki pour fer transfer, pa esper dernyen moman. Akoz sa i en lager ki nou bezwen gannyen e nou pou gannyen. Mersi. Vin Sesel get nou. Mwan pe demande nou pa mal elve. Pe dir en pti gitya pe tro sofe papa. Pa pe fors nou pran semen kannal.